Wait a minute. Bring it back. Wait a minute. Here we go. When Jesus say yes, nobody can say no. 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 Nobody, nobody. I'm not worried about a thing, 'cause I know you are guiding me. Where you lead me, Lord, I will go. I have no fear, 'cause I know who's in control. There's no limit to what you can do, 'cause it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. You're almighty and all powerful, and it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. When Jesus say yes, nobody can say no. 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 There's no limit to what you can do, 'cause it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. You're almighty, all powerful, and it all belongs to you. Yes, it all belongs to you. Nobody can say no. Dum, dum, dum. Nobody can say no. Dum, dum, dum. Wait a minute. Nobody can say no. Dum, dum, dum. Wait a minute. Nobody can say no. Jesus say yes. Wait a minute. Nobody can say no. Jesus say yes. Wait a minute. Nobody can say no. Jesus say yes. Wait a minute. Nobody can say no. Jesus say yes. Wait a minute. Nobody can say no. Jesus say yes. Ba-da, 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 Jesus say yes. Nobody can say no. When Jesus say yes, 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 no. He's with me. Oh, he's with me. Oh, he's with me. When Jesus say yes. Yes. Muchas gracias. Ahí podíamos ver al coro Gracias con dos presentaciones muy hermosas, ¿no? Y hemos podido disfrutar. Espero también que todos los hermanos hayan disfrutado, ¿no? Con estas dos presentaciones. Ahora vamos a pasar a lo más importante de esta noche, que es la predicación, ¿no? A través del pastor Ock Soo Park, quien nos estará impartiendo la palabra. Entonces espero que también ustedes puedan ponerse cómodos, ¿no? Para que no tengan ninguna perturbación, apagando su celular y puedan ponerse cómodos, hermanos, hermanas. Ahora vamos a escuchar la palabra a través del pastor Ock Soo Park. Hoy Jichhasti uñjatañäniwa Romanos qillqata, 8 jalja, t'aqa 1-t 11-kama. Jichhasti janiw Jichhasti janiw kuna juchachäwis utjkiti Cristo Jesusankirinakatakixa, khitinakatix jan jakapki janchin munañaparjama, jan ukasti ajayun apnaqata jakapki ukanakatakixa. Ajayux jakañanxa Cristo Jesús tuqiw nayarux juchat munañaparjam sarnaqañatxa qhispiyitu, ukhamarak jiwañatsa. Diosax kuntix Moisesa leypan jan lurkänxa jan ch'amanïtapa jiwasanak wali juchararätas layku, Diosasti jupan mä sapa wawparuwa khithani jiwasan janchi cuerponi uka kipka jucharus puripxaraki. Jupasti jucha layku jiwañatakiw juti, ukatsti jupax jucharuw juchanchawayi. Janchinakarak atipjawayi, taqi akanakasti lurawayi jiwasanak kuntix leyix siski ukan. Lurañanakasti jiwasanakasti janiw janchin munañaparjam jakapxañamäkiti. Jan ukasti ajayumpi ch'ikt'atawa jikxatasiña. Khitinakatix janchin munañaparjükasti ukanxa akapachan jakañatwa llakisi, ukampis khitinakatix ajayumpi jakapki ukanakax ajay tuqiwa jakapxi. Kamisakisipktasa. Jichhüruxa wali tráfico utji, taqis qhipt'atarakiw purini. Tatituruw wal yuspagartan, jichha uras jikistan, tatitun arupanaka jiwasaxa ullart'añataki. Aka pachanxa taqikunawa, taqikunarakiwa jiwasanakampi pasi. Kunayman lup'iwinakarakiw mistu. Jiwasaxa, chuymasaxa, tatitur amuyañ muni, pero lup'iwisasti jithiqti. Jiwasan lup'iwisaxa kunaymana juti. Tatituwa jiwasa chuymasana jakañapa. Ukham tatitun arupanxa saskaraki. Jumanakatixa tatitun arup uñxatapxätaxa. Ukaxa wali suma. Janitix uñxatktan tatitun arupxa, ukaxa supayax engañarakistuwa. Utjänwa, mä warmi utjäna, tawaqpacha, cárcel manqhan jakäna, janiw amparanïkänti. Aka warmisti, chachapampisti, jupaxa chachaparu wawaparurakiwa jiwayäna. Kunawsatixa jupax jiwayänkax chachamp ch'axwasa, nuwasisa, ukat juparuxa jiwayarakïna. Nax uk ist'ayät uka warmita, aka warmist sarakïnwa. Wali sum chachampirakïnwa, wali sumra jakäna, jupax kusisitaw jakäna. Jupasti wayq'intxarakïnwa, ukatwa, jupax wawachaskan uka, ukhaxa, chachapax jutarakïnwa uka hospital tuqiru. Ukat jupax autor sarxatawasina, chachapampi sarxäna utaparu, mä pachpaskan ukhaxa, mä usutarakiw jikxatasina. Jupax cuidasirakïnwa. Chachasti sararakïnwa irnaqiri. Jupa warmisti sapakiskan utan. Ukat may, jupax lup'iwinakax jupar sarxati, kunaymananakax juparu sarxati. Juparux waw. Jupax, jupanwa jupax wali suma, wali suma, wali jiwitakirakïnwa. Jupasti janiw munkänti, jan ukwasti. Jupax kuns jupa wawapatakixa kuns lurañ munakïnwa. Jupax wal jariqt'arak wawaru. Jupax wal sum phiskurt'u wawaparu. Jupax ukat ucht'arakiwa, uka ikiñ patxarurakiwa ucht'i wawaruxa. Jupax wawa uñch'ukisaxa, jupax mamachixay ukat jupax wawaparu chachpin munasïn wawaparuxa. Mamatix wawapar munaski jall ukhama. Ukat may warminakaxa, kunawsatix wawachasipki ukhax astur wal munarasipxi ukhamaxaya. Ukhama pï, ukhamaw mamanakax, ¿no? Khititix wawanïpki ukanakax wali sum wawarux k'achacht'asipxi, munarasipxi ukhamaxaya. Ukürux uka warmixa, jupax walpin wawaparux aptarakïna, qhumantarakïna. Aka wawaxa wali sumarakisa sasa, jupax uñkatt'asïna wawapar. Ay, ukat khiti mas, khitis wawaxar jiwayaspasti sasa jupax lup'xatarakïna. Ukax janiw walikanti, uka lup'iwipaxa. Kunaraki, kunra luraspas, khitira wawaxarus kun cuchillompis junt'arakispasta sasa jupax, ukham lup'iwinakaw jupar sarxatan, jupax may asxartañaw jupar atipjarakïna. Ukat uka portero, uka departamento de vecino jaki, ukax khitis, khitis sarakiw jiskt'asapana. Khitis juti sasa jupax jiskt'arakïna. Ukat uka porterox sarakïna, janiw khitis jutkiti. Ukat uka warmisti walra luqhiptana, ast khitis juti, khitis thaqhirutitu sasaw jupax amuyarakïna. Janiw jupaxa puyrkanti uka lup'iwiparu atipañxa. Ukat chachaparuraki jawsäna, ukat sänxa chachaparuxa ratuk jutam, janiw walikiti sasa jawsäna jupaxa. Jupax mayjkathatxarakïnwa, hasta wawampi apt'ata. Jupax sarakïnwa, apuray jutamxa, janiw, khitipinichixa jiwayañ munapxitu sasa jupax sarakïna chachaparu. Chachapax sarakïnwa, janiw, walikiskiwa, kunratra ukham jumasti pinstasti, janiw khitis jutkiti, ast jumax wal amuyasimxa sasa jupar säna. Ukat chachapax ukham säna. Jupax janipi uka warmix asxaraña, ast janipiniw jupax amuyañ puyrxänti. Chacharux janiw jumax trawjir sarkätat sasarakiw säna. Janiw sarañamäkit, jumax namp kirasiñamawa, janiw trawjirix sarañamäkit. Nax trawjir sarañaxätwa sarakiw chachapax säna. Nax kunampis jumanakarux mantinipxämasti sasaw säna. Jupax chach jacharakïna warmipaxa. Jan saranti. May wawa aptasisin jupax qhumantasina, chach jacharakïna. Kunawratix jupax anqaru mist wayarakïna. Ukat wawa apt'ata uka sararakïna, uka familia tuqip ukanta. Ukarux sayt'ayan uka taxin auto apnaqir chufirux sarakïna. Kawkharus sarata, sas ukat jupax janipi yatkanti kawkhar sarañätapsa. Ukat jupax sarakïnwa. Uka Chunyu ukhata. Uka taxi cochewan ukhakama jupax sararakïna. Jupax mantañ munanarakïna. Ukat jilapa ukhar purinirakïna. Ukan jikisisasti jilapampisti, jilir jilapänwa, jupax sarakïnwa. Wawa, uka jupax jilapax sarakïn, kamisaraki wawa, jichha wawa, wawachasit jutas, kamisarak kamacharaktam, sumax utankasma, utana kuyrasiskamax, kamacharaktamsti sasa jupax sarakïn. Kamacharaktamsti. Kunats asxarta, jupax sarakïn nax asxarta, kunatra asxarta sasa jupax maynix sikt'arakïn jilapax. Jupan lup'iwipax juparux q'alpin atipjana. Janipiniw jupax jan wal amuyasina. Ukat jupa, ukat jilapax sän, luqhïtacha. Kamisaraki wawa apt'ata jutatas, ukham, kamisa ukham jutatax, saram ratuk utamaru sasa jupax tuqitatarakïna jilapaxa. Ukat uka warmix wasitat kutt'awayxän uka Chunchu uka tuqiru. Jupax amuyasïnwa, khitis jutaspa utaparu, ukham wawapar jiwayiri, jan ukaxa jupar jiwayiri, ukrak jupax amuyasïna. Jupax wali asta jan wal amuyasïna, wali sustjasitänwa. Ukhamaw mä phaxsi, pä phaxsi, ukhamaw pasxarakïna. Ukat nax janipiniw, akhampin jiwax, ukham khitipinix hasta, jupax amuyasïnwa, hasta pensamientopansa, khitipinis uñch'ukit, akham jaqixut jiwayañ munit sasa jupaxa, ukham sasawa jupan amuyupa utjana. Natix jiwax, jupax yaqha warm thaqasxani, hasta janipini walpin kulirpayarakïn jupaxa, natix jiwaxa, hasta chachaxax yaqha warm thaqisin sasa jupax wal kulirana. Jupax yaqha warm apanxani sasa jupax amuyarakïna. Jupax chachra kulirana, ukhamarus jacharakïnwa. Ukat jupa. A ver, nax jiskt'apxam, jupax jiwiti, kunat jiwañapax utjicha janixaya, khitisa jupar jiwayir utjitixa, jupan lup'iwikpakipi, uka pensamiento, uka Satanás tuqi, jupan pensamiento tuqi juparux mayj amuyayänxa. Janipi uka jupax apsusiñ puyrkäntix, hasta jupax uruy arumaw ast kunaymananak lup'ixäna. Jupax amuyarakïnwa, ay, yaqha warmi akar jutxani. Ukat wawaxax wali sumachi, ukat wawaxarux ast kunayman lurarqitan, uka chaqipa war jutkan, ukax nax uka, ukax sasa jupax amuyarakïna. Jupan, uka jupan amuyäwipanxa, jiwatäxaw jupax amuyasxäna. Jupax janiw kunjams amuy thapisiñ puyrxänti. Ukhampi uka Satanasax engañarakïnxa. Ukat wawap uñxatasasti sarakïnwa. Ay, wawa, kunarsti mamamax jiwxani. Mä warmi, mala cara warmi jutani jumar uñjiri. Kunjamrak uka mala cara warmimp jumast jakasti sasa jupax may jachan qalltasin, jachpin jachäna. Ukat mä urusti jupax sarakiwa. Wali suma wawaxax, wali angelar tuq uñt'ataw sasa jupax saraki. Uka wawa, mala cara warmi, kumatsasa jutan, ukan wawaxax uka sufrini, uka asta nujarni jawq'araqitani wawaxaru sasa jupax amuyarakïn. Ukhamax mejor walïxaspaw juman jiwañamaxa, jan ukham sufriñamataki sasa jupax amuyxarakïna. Ukham janiw nax juman sufriñap munksmati wawa sasa jupax wawapar uñxatxarakïna. Ukat ukham amuyasa, ukat nax uka warmimpirakiw parlakipaskayäta. Uka jan wali amuyu juparux jït'askäna, juparux jït'arakïna. Jupax uñxatän wawaruxa, perdont'itay wawa. Jumax wal mä angeljamätaw, janiw ukham jumax sufriñamäkiti wawa. Janiw uñisitätat jumatakix walikixaspa, jiwxañamaki walïxaspa, jan juman t'aqhisiñamataki sasa wawaparux arxayarakïna. Aka warmisti, uka jan ñanqha amuyäwi, jupax ukampi jupaxa waytayasïna. Yaqhip ukham, yaqhip jaqinakax utji ukham jan wali saxra pensamientonakas sarxati, ukat jupanakax kunayman lurañ munapxaraki, ukar jupanakax wayusiraki ukata. Kunawsatixa nayax sistxa Tatitur jupax iyawsañapatakixa, Tatituxa wali sumawa, janiwa ukhamäkiti sasa. Ukat jupax janiw uka yaqhip jaqinakax kuna uka may jan amuyäwi, jan may lup'iwi jupanakarux maysaru amuyayi, maysaru uñtayaraki, jan ist'añapataki Tatitun arupxa. Jupanakatixa Tatitun ajayuparu iyawsapxaspa, ukaxa kusaspaxaya, pero janiw ukhamäkiti jupanakaxa, jan wali amuyäwiruwa jupanakax ist'araki. Jupanakax ukampirakiwa irpayasi, uka jan wali lup'iwinakampi, jan wali uka espíritu ukanakampi jupanakax irpayasi. Aka warmisti, kunawratix chachax purxänxa, irnaqäwit purxän ukkhaxa, jupax, chachapax jikxatarakïnwa mä cuchillos ayt'ata, jupax chacha asta khatatiskiri. Ukat kamacharakï sasa jupax sarakïna. Jupax sarakïnwa, waway, mamax wal munastam sasarakiw säna. Juparux sarakïn, uka jaqirux jiwayaña, uka jupaw jiwayañ munstu sasa jupax janiw sum amuyasxänti, ukat chachaparus kuna jan wali ñanqha jaqirjamaw jupax uñkatxarakïna. Jupax yaqha warmi irpanxarakïna, jan walinakrak lurän sasa jupaxpï amuyäna. Nayrax nayax wal lunthatasirakiyäta. Kuna horatix guerra qalltawayki uka Corea marka tuqinxa, na ukkhaxa escuel saraskayäta. Ukan escuelanx walja wawanakarakiwa jan tatani ukham jikxatasipxäna, janiwa uka tiempoxa manq'añatakisa utjkänti. Ukat nanakax sarapxarakiyätwa. Nanakax ist'apxarakiyätwa uka Wilson ki uka jupanakaruxa chhaqtayrakïna. Khaysa kawkhantix yuriwaykta uka tuqinxa, ukan guerra jan walipinïnwa. Nanakan awkixasti, nax phisqa jilanirakiyätwa. Sullkaxasti uka Japón markankaskarakïnwa. Maynix uka base ukanrak jiwawayäna. Uka sullka tiyuxasti, ukaxa jiwawayxarakiw jupax. Uka guerrama, uk luraski ukanrak jupax jiwawayxi. Kuna horasti nanakar jawsayapxit uka base tuqitxa. Uka IYF, uka evento utjki ukaxa. Uka tuqitxa. Na ukax sararakiyät uka museo, uka guerra, uka tuqiru. Ukan computador ukanak utjkänxa, ukat nax ukaru uchrakiyätwa sawkasisjama tataxan, tiyuxan sutipa. Tataxasti Pak Chum sasarakiwa. Uka Chi ukrak, uka Pak Chi ukham satarakïnwa tiyuxaxa. Yumisi ukhama. Uka tiyuxan sutiparaki uñstitäna. Ukhakamasti janiw nax yatkarakiyäti. Kunjamti familiaxampi sarapxaraktwa. Uka sepultur tuqirurakiw sarapxta. Ukanxa, uka sepultur tuqin uka qillqatarakïnwa sutixa. Uka tuqita. Uka base militar tuqinxa, ukan tiyuxaxa. Jupax uka guerranrak jiwawayäna. Jupanakax apanipxarakïnwa. Jupanakax apanipxänwa mä medalla. Ukata walja jaqinakarakiwa jutapxäna. Kunas akar jutapxtaxa, wali alwat jutapxam sasa. Jupanakasti aruntapxarakituwa. Ukat mesa tuqiruraki apxatapxta. Tataxatï jakaskasapän ukhaxa. Tataxax pä jilaparakipï jiwatäxänxa. Na ukha amtastwa, jupa tiyuxata. Jupax sararakïnwa. Jupanakax, uka amigopanakas kumtkarakïnwa. Janiw jupanakax uñstkarakïnti. Jupanakax jiwarxarakïnwa uka guerra tuqina. Jani facilakarakiti, mayniq jiwxañapaxa ukx amuyktanti. Jiwasax janiw sum amuyañ puyriktanti, kuna horatix llakit jikxatastan jan ukhaxa. Aka warmisti jupax walrak munasïna wawaparuxa. Khitirak wawaparusti jiwayaspasti cuchillompisti, jani jay ukhamäkitixa, janipï jupax wal amuykäntixa. Ukat na ukhama jiwxirista jupax kunaymana amuyäna. Natix jiwäxa, aka jan wali jaqixa yaqha warmimpi sarnaqani sasa. Uka warmisti wawaxarusti jan walrak uñjani sasa jupax ukham amuyarakïna. Janiw kunas jupat jiwañapax utjkänti, ni wawapana, ni chachapana, jupakiwa ukham jan wal amuyäna. Jupasti cuchilla ayt'atänwa. Jupax punku tuqi qhipaxarupax imantasirakïna, ukat chachapar may purakat cuchillompirakiwa junt'äna. Ukat jupaxa carcelarux purirakïna. Nayasti, nax jupar kunjamäkiti ukham, narux sapxarakitana: Juma uka warmir parlxayt'am sas, ukat nax juparux parlxayir sararakiyäta. Jupax walikiski. Ni mä amparanikiti. Jupax uka artificial amparampiraki jupax uchasina. Wispacha jupax jan wal amuyarakïna. Kunayman jan wali lup'iwinakarakiwa sarxati juparu. A veces jiwasarus ukhamarakiwa, jiwasarus sarxatarakistu jan kunayman lup'iwi. Kunartix nax ist'kayät, ist'ayät ukaxa nax amuyarakiyät, jupax jan wali ñanqha amuyunakaw juparux mayj amuyayäna, ukrak nax jupat amuyayäta. Jupax iyaw saspa Tatituru, jupaxa, ukhax, jupatix ukhax ist'kasapän, ukax janirakiw kuntix jupax lurki ukanakx lurkasapänti, ni kunatix jupax ukar carcelarus pur ukax janirakiw ukhamäkasapänti. Uka jan ukatsti, jupaxa, uka ñanqha amuyäwiwa juparuxa jan waliru puriyarakïna. Tatitun ajayupapï jiwasaru irnaqañ munistu, jupapï suma sayt'iñarakima. Janiwa kuna t'aqhisiñasa utjiti, khitinakatixa Tatitumpiki ukanaka. Janiw kuna jan wali amuyäwis jiwasatak utjiti, jan ukasti qhispiyasiñaki Tatitu tuqi. Kunatix Tatitun ajayupaxa, jiwasaru, kunjamti jupax leypaxa, jiski, ukanxa utjiwa jiwaña, wiñay jakaña. Uka qillqata San Juan ukanxa, ukan sarakiwa, mä warmixa, jupax jiwayañapxa munapxän mä warmiru, jupasti wachuq luray katjatarakïnwa. Ukat Jesusa nayraxaparuwa irpapxäna, ukat sapxarakïnwa: Akax aka warmixa wachuq lurasir katjatawa, jumax kamstasa, kun lurañaspas aka warmimpixa, Moisés uka 10 mandamientonx siwa, qalamp k'upjasa jiwayaña, juma kamstasa, sawa Jesucristor jiskt'apxarakïna. Kunawsatixa uka ley Moisesax apaqkän, uka Israel jaqinakaxa, jupanakaxa sapxarakïnwa, nanakaxa aka ley phuqhapxäwa sasa. Jupanakati phuqhapxasapänxa, bendición katuqapxañapänwa, jan ukasti maldicionrakwa katuqapxañapäna. Ukat jupanakasti janipï puyripkänti uka ley phuqhaña. Janiwa, khitinakatix Tatitum iyawsataki, jupanakataki janiw kunayman t'aqhisiñas utjkiti, jan ukasti qhispiyasiña wiñayataki. Tatitusti jiwasaruxa qhispiyarakstu, uka juchachasiña, uka axa markaru mantañatsa qhispiyistu. Uka ley qillqata, uka mandamientonxa sarakiwa, janiw yaqha diosanakan yupaychapxätati, janiwa masimarus jiwayätati, janiw k'arisïtati, kunayman lurañanak ukan utjäna, janiwa ukxa khitisa phuqhiñ puyrkarakïnti. Tatitun arunakapasti sarakiwa: Jiwasatix jan ist'ktan ukhaxa, ukhaxa jiwasaxa jan walir puriñaru, puriñatakiwa sarakïna. Uka Jesucristo jupaxa katuqäna, jiwasan, jiwas lanti jupax t'aqhisïna, uka layku uka wilapampiwa jiwasaruxa jariqarakistu, ukampiwa qhispiyistu Jesucristoxa. Jiwasaxa ukaru iyaw sañasawa, ukax wali sumaspaxaya. Jiwasax jan wali juchachañ q'añu jaqinakayätanwa, jichhasti Tatitun munasiñapata qhispiyatätana. Ukhama, ukhamxaya, uk amuyapxañama jumanakaxa. Uka 10 mandamiento ukaxa jan wali, kunayman jan waliruwa ukaxa puriyaraki. Kunayman condenacionaruki jiwasarux, por eso janiw uka leyx phuqhañ puyrktanti jiwasaxa. Jiwasaxa iyaw sañasakiwa, Jesucristoruki iyaw sañasa. Ukat jiwasar uka ñanqha amuyanakax kunayman jiwasaruxa hasta mal jan wal amuyayistuxa. Na mä jil uñt'arakiyät, uka jupax jutarakïn warmipra irpanina. Pastor, kamisakïta, sarakïnwa, aka warmixar parlxayarapita sas. Ukat nax arsuskayät jupar akham sas, ukpax ratuki ikxarakina. Uka chachasti. Chachax sarakin, "Kamacharaktam, sartamaya," sasa. "Kuna uk lurta, kun sarnaqista, kamacharaki, kun kamachi," sasa, jupax tuqitatarakina. Ukat nanakax amuyapxarakitu. Alwaxan ukax chachapax policiarakinu, kunawsatix jupax sarxan chachapaxa, trabajir ukhaxa, uka warmixa, jornalapiniwa parlana, uka jan ñanqha wali ajayumpi parlana. Ukapi chuymaparux mantarakina. Ukaxa, kunayman uka ñanqhaxa, jiwasarux mayj amuyayarakistu, jupar uka warmiru amuyaykäna ukhama. Jiwasasti Tatit Jesucriston wilapampi jariqatätanwa juchanakata. Jiwasanakax janiw jan wali jaqi, jan kuna, janiw jiwasataki kuna qhispiyasiñas utjkänti, jan ukasti Jesucristo tuqikiwa qhispiyasiña utjawayaraki. Uka jan wali amuyunakaxa, kunayman jiwasarux mayj amuyayarakstu. Aka Tatitun arupanx siwa, khitinakatixa, Tatitumpiki jupanakatakixa, qhispiyasiñ wiñayatakirakiwa utji, janiw jupanakatakixa, t'aqhisiñaxa utjkitisarakiwa. Kunjämtix Tatitun arupanxa siski. Uka Tatituxa jiwawayi crucificata. Uka tuqiwa jiwasaxa. Q'ala kuna juchanaka jan walinak jupaxa q'alrakwa uka cruzarurakiwa ch'akkatawayxäna. Uka laykuwa qhispiyatarakïtan. Ukhamaxaya. Amén sapxam. Ukhamaw sapxam. Akam akar jutkasasti. Ukham khitis ukan qhispiyasiñ jikxatarakixa, juchapanakatxa. Khitis jumanakax jikxatapxtati uka Tatitun qhispiyasiñapata. Jumanakax khitis, a ver, jumanakax, khiti jumanakatxa. Ukhamaxaya, katuqapxtaxaya. Tatitun qhispiyasiñapxa. Jan asxarapxamti, jumanakax sapxam, nax Tatituwa qhispiyitu, wilapampi cruzana sasa, uka chuymamanakaru. Janiw juchanïxtanti sasa. Tatitupi jiwawayi, jiwas lanti. Uka juchanakata qhispiyañataki. Ukhamaxaya, amuyt'apxtaxaya. Khitinakatix iyawski uka Tatitun wawpar Jesucristo, jupan cruzan t'aqhisiwayi, wilap wartawayi, ukampi jariqawayxstu, ukata q'uma jiwasaruxa tukt'ayawayxarakstu. Khititix ukar iyawski ukanakaxa. Ukapi jupanakan chuymapanxa samarañarakiwa, jupanakax jikxatapxi. Yaqhipax hasta khitinakatix katuqapki uka evangelio katuqapki ukanakaxa, sarañ munapxarakiwa Tatitun arup qhanañchiri, wali hasta chuymas ayna phiskhtata ukhama. Kunapasa nayaxa hasta Tatitun arupakpi qhanañchañ munaraktxa. Wali kusisiña, wali bendicionaxaya, na ukhama ichaxa amuyarakta. A ver, kunasa aka Tatitun arupaxa, jumanakax kunasa. Janiw utjxiti khitinakatixa, Jesucristompïktan ukanakatakixa, kuna jan wali uñt'awisa. Jupawa, jupax wilapampiwa jariqawayxstu, q'uma tukt'ayawayxstu. Khitinakatixa iyawsapkta Jesucristoruxa. Ukanakaxa, kuna juchanakatsa, kun lunthatasta, k'arista, ukanakat, jumanakax sapxäta k'arista, kunayman jan juchach lurta, ukatsti, jan Jesucristo ukanak q'ala apaqawayxitu, juparakiwa suma q'umachawayxitu, taqikuna juchanakat jupax p'amp'achawayxarakitu, sas jumanakax amuyapxätaxa, iyaw sapxañamaxa, ukaxa Tatitumpipi jakapxarakïtaxa. Nayaxa, aka tiempoxa Tatitumpipi jakaskaraktxa. Kuna urasatix wali suma nax Tatitumpi aka tiempo jupampi irpnaqata jakasiwarakta. Janipi qullqiniwa kunaxa, wali sumarakiwa, nayrar mistur p'iqin jaqi, janiw ukhamakarakiti. Jan ukasti Tatitur iyaw sañ tuqikiwa wali suma jakäwi qhatawaytanxa. Al jupax Tatitux juchanakasat q'al p'amp'achawayxaraki. Janiw kuna jiwasataki kunapini juchañchañas utjarakiti. Ukatsti, uka kuna nayra, uka leyinakats q'al Tatituxa, Jesucristoxa, q'al apaqawayxaraki. Nayraxa juchararayätanwa, pero Tatitun arupasti sarakiwa, kuna urasatix Tatitux cruzana jiwawayki ukampi q'ala jucharu atipawayxaraki, wilapampirakiwa suma q'uma jariqt'awayxstu ukhama amuyañasawa, ukhama jumanakaxa iyaw sapxañamaraki Jesucristo sapaki. Jupakiwa jiwasaruxa yanapistu, nayrpachax qalltkayät ukax janiw ancha ukham amuykayäti. Ukat jan ukasti jichhasti Tatitumpikiwa jakxarakta. Kunartixa warmixaxa wawachaskan ukhaxa, ukat nax uk amtasisawa sarakta, Tatit nayraxana. Wali kusisitarakïtwa Tatit nayraxana. Kunartix warmixa wawachañakapkänxa ukhaxa, janiw ukuruxa nax manq'añ puyrkarakiyäti, janiw manq'añ puyripkayarakiyäti, taqi kunarakiwa q'al tukusxäna, janirakiw kunas utjkänti. Uka tiemponakaxa janiwa utjkänti, manq'añasa ni umañas kunas utjkarakïnti. Mä cuarto ukanak jakapxarakiyäta. Uka colchón ukan, uka mä k'uchururakiw uchäna warmixaxa. Q'al hasta jupaxa kayupanaka p'usuntatarakïnwa. Ukat naxa, ukan naxa Tatitun aruprak parlaxayaskayät mä warmiru, ukat ukham sasaw jiskt'itu warmixaxa: Jumas kunatra ukch'ay parltasti sasa. Kunax sarakiyät ul amuyawixina. Kumax jumay, jumax Tatitun arup qhanañchasmax ni uks, jumax puyrktat ni amuyktas sasaw. Nax uñtarakiyät warmixaruxa. May warmixa ustawayxarakiwa. Jupaxa parto trabajra qalltxäna. Janiw ukuruxa ni manq'asipkti ni almuerzo, ni desayuno, ni kuns, kunas utjkarakïnti ukuruxa. Uka iglesiarakiw utjäna, nax ukhax, natixa jawsiriskät mä diácono, mä hermano iglesiarusa, jupanakax jutapxarakisapänwa yanapirixa, nayatixa jawsiriskayät ukhaxa. Ukat nayax janirakipï ukx amuykayäti, jan ukasti, nax Tatitun wawapastxay, Tatituw yanapañapa sasarakiw, nax Tatitun amparapat katxarusiyäta. Nax ukraki iyawsayäta, jupaw narux yanapitan Tatituw, nar yanapitan nas khitirurak nas mayisti, yanapañsti sasa. Ukax yasta qhantani, willjtaniñampi, jan ukhax kamacharakisti, kunjamra wawas nasini, kuns luräxa sasawa. Kuns luririsax, kunayman jan pensamientonakarakiw puritu. Natixa jawsiriskäta iglesiat uka diácono khiti hermanorusa, jupanakax jutapxasapänwa, jupanakax narux yanapt'apxarakitasapänwa. Ukat ña nayax janirakiw ukx amuykayäti, jan ukasti, nax Tatitu, khitis yanapitan, jumakiw yanapitäta sasa, ñiqa qhantatxarakïnwa, lupis mistunxarakïnwa. Mä jaqi utjarakïna, mä pay kimsa uk jutiri, uk paxsarakïna, paxsara. Ukax jupax jiskisaraki, jupax nan utax tuqir purinirakïna aka mä warmixa. Juan Chuchuysat uka warmixa. Jupax ukham uñjasax, ay, mama q'al, nayax hospital tuqin trabajta, uka, uka ginecólogo ukan, uka nax licencia partir ukanirakïtwa sasa. Jupax na uñchitaw maru yanapt'am sasa, jupax may jalsuwarakïna, ukat mä bolsjam wayt'ataw jupax jutarakïna. Ukat jupaw uka yanapt'asin, ukat may warmixax wawachxarakïna, ukat yuqall wawarakïnwa. Jupax uñjawasa inasa, jupax kun arrozachi, alga, aycha, waka aycha apaniwarakitayna. Jupax tasinxa, jupaxa, ukat nax wawaxar uñxatasax sarakiyätwa: Ay, wawa, jumaxa, misan, tataman misaparu jumax manq'ucharaktax sasaw, nax amuyarakiyäta, uñxatarakiyäta wawaxaru. Na uka jan wali, uka amuyäwitxa, janipï, jani nax jan wal amuykayäti, kunatix jan ukasti, Tatituw nar yanapitu, Tatituwa yanaparakitu, ukhamat yanapäwimax sasa. Nanakax iksipkayät mä uruxa, taqi kun apanipxarakiyäta ukhaxa. Ukat wawaxax may jachañ qalltäna. Nax sarakiyätwa: Ay, mama, kunatra waw jachaytasti, sint jachaytaxa sasaw, nax sarakiyät. Cuando nanakax wachtat ikxawayxapxaraktu, may jaypachatjama wachtat jachxarakiki ukat. Ukat nax sayätwa, kamacharakis mama, wawa jachi, a ver, amukt'ayamaya saraki, juparux tuqitatarakiyäta. Pero janiwa, ukat warmixa mistuwarakiw wañchara sasa. Uka gasiski ukaxa, nanakaxa, uka gas sampirakiw tóxica sisipkatäta. Ukat warmixax arnaqasisaraki jutxäna. Ay, yanapt'apxitaya, jan waliruw puripxta sasa. Ukat uka nayan nanak jak'irin mä jaqi utjän ukax jalantaniraki. Ukat uka ikiñampirakiwa, uka colchón ukanak apxataraki, ukat uka aksar jumax mistunim, aksar mistunim sasaw, jupanakaxa yaqha tuqirurakiw jupanakaxa uchxapxitu. Kunarti jan wawaxa jachkasapän ukaxa, nanakax kimsanpacharakiwa jiwarxapxiriskayäta. Ukat nax wal amuyarakiyäta Tatitun yanapatapa. Taqi kun jan wali am ch'amakäwinwa. Ukat na ukxa, uk amstarakiyätwa. Khitirus nax, khitirus jawsasa, kun jawsasasa, yanapt'apxarakitasapänwa. Jan ukatsti nax Tatiturukiwa art'arakiyäta, juparukiwa yanapaña, nayaxa jupar iyawsarakiyäta. Kunawsati nayaxa Tatituruw nax vidax katurakiyäta. Tatitu, narux yanapt'itay. Sapa mayniruw jiwasaru qhispiyistu. Ukhamaw Tatituna chuymapampi jiwasax jikisiñasa. Tatitux jiwasaru yanapstuwa. Nayax ukham jan walinakampirakiwa sartarakiyäta, kunawrsatix alwaxan ukhax Tatitux nar khithanirakituwa uka partira, uka jupax walikus nax wal Tatiturukipi nax wayxarusirakta, juparukiw iyawsta, jupapi naruxa yanapt'arakitu, ukapi wali suma, wali kusisiña ukaxa. Tatitun arupanx siwa: Janiwa khitinakatixa Tatitun Jesucristompi ukanakatakixa kuna jan wali t'aqhisiñas utjkiti sarakïnwa. Kawkunaskpasay, kawkiskpasay, janiwa mä juchararaxtati, mä justo, santo, perfecto ukhamätawa sasaw saraki. Ukat jupaxa wakichaskarakiwa alaxpach marka, uka Jesucristo jiwasanakaru suyaskarakstu. Uka wali wali jaya maranakarakiwa jakawaytanxa Tatitumpi. Naxa akankaskaraktu, Tatitun aruprak qhanañchis, kunawrskama Tatitun arup qhanañchawayarakchixa. Kunawrsatixa llatunkani ukhaxa Tatituxa nampiskänwa. Naruxa kunayman bendicionanak kuna taqi kun, kuntix nax necesitkayät uk taqi kunrak Tatitux churitu. Ukat nax wal yuspagararak Tatituru. Kunawrsatix cuartelan jikxataskayät ukhaxa. Uka código Morse siskixa, ukampi nayax soldado, uka qhanañchir soldado, uka comunicacioneski ukarakiyätwa. Uka atención, uka tuqinkasipkayät ukhaxa. Ukat nanakax sarapxarakiyät uka Bunchu uka tuqiru. Ukan taqpach uñt'atarakïnwa. Ukatxa, ukan sapa sawarurakiwa. Ukan kunjamäkantix uka base, uka tuqinakat nax parlxayarakiyäta, nax Tatitun arupakwa jupanakaruxa qhanañchakirakiyäta. Kunatix jiwasax amuytan, uka qillqtanxa, uka Tatitun arupxa, ukhaxa uñjasax ist'asasaw tapxaraki. Ukan sarakïnwa, akwa RC 11, ukatu CROC 301. Ukanxa sarakïn uka sargentoxa, soldado Park, aksar jutam sasa. Uka soldado, ukham soldadosti qhipaxatakrak saran arsuna, uka jank'asti, uka sargento oficial ukanakaxa nayraqataru sarakïna. Naw parsarakïna, khitis ministro iglesia uka tuqitxa. Pax utkän ukhaxa. Pax sarakïnwa nax Tatitur iyawsaraktwa sarakïnwa. Jan ukasti uka iglesia tuqin jan walirurakiw purïna sasaw pax sarakïna. Ukat jupanakar tantachasin uka soldadonakar jumax parlxayta ukanakxa. Nax wali sumrak ukxa uñjawayta. Nax kunamps yanapt'irisma sasaw sarakitu jupax. Nayax saraktu jupax sarakiyät jumax, sí, yanapt'itaya, mä salón uka culto lurañataki jumax churitasma sasa. Ukamax, uka mä aula tuqir jumarux churarakima, ukat juma soldadotam uka jupa llaw churam aka soldado Park ukaru sasaraki. Ukat mä urux Tatitun arup qhanañchasaxa, uka oficial, uka entrenamiento ukaraki jutäna, jupax nax sustjasiraktu, ukat uka oficial sarakina. Parlaskakim sarakiw sit, ukat nax parlaskakirakiyätu. A ver, amuyapxamchak kunawsatix, uka jach'a oficial uka nayraqata nax Tatitun arup qhanañchañaxa nax khatatirakiyätu. Jumanaka kunawsatix akham, jumanaka tantachasiw ipxta, ukat jumanakas Tatitun arup akan qhanañchapxarakta saraki jupax säna. Ukat jupax sarakina, jupax uka soldadonakamp sarapxañarapkin uka pico de Pikma, uka patar mistuñataki uksaru. Uka pico de Pikma uksataxa. Ukasti uraqi, wali, uka uraqrak jupanakaxa katuntañ munapxäna. Qaw, taqinakaraki uka jiwarapxi uka pico de Pikma, uka tuqir mistuñatakixa. Ukats mä soldadoxa, akham sasaw jacharakïna. Nax urasktu sarakisäna. Taqini Tatituru mayisiñäni sasa. Kunjamraw jumasta, kunjams urapxam, kunawsatix, aya, chakucha atakañäni sas ukhama. Uka guerra, uka batalla tuqinxa, janipi walja soldadonak jiwarkarakïnti, jan ukasti juk'a soldadonakirakiwa jiwaräna. Ukat jupax jawsarakituwa. Uka oficial ukax, a ver, jumanakam yaqunchi. Ukat jupax sarakïna akaru, mä jach'a uta lurañäni cultotaki sasa. Pero jichhax faltarakistus qullqiraki sasas. Ukat nanakax parlxayapxarakit uka fábrica de ladrillo tuqir, ukat jupanakax churapxarakitänwa lawanaksa, vidrionaksa, ventananaksa, taqi kunawa utjarakïna. Ukat nax wal kusisirakiyät, kunawsatix uka lurxapta culto lurañatakixa ukhaxa. Uka oficial sarakïnwa, ukax sarakïnwa, aka soldado Park ukarux jumax wal cuidat saraki, jupax iwxawayäna. Kunatixa Tatitumpïkta ukhaxa, kunapa saya, kawkhankam saya, taqi kunan Tatituxa yanapt'atam, taqi kunanwa. Jiwasaxa iyawsaña sakiwa. Wali kusisiñänwa. Ukham Tatitur narux irpnaqawaykitu, yanapawaykitu ukhaxa. Kunawsatix jumanakax, jumax Tatitun arupanak jumanakax liyt'apxta ukhaxa. Jani akham ratuki liyirapxta. Jan ukhasti Tatitun arup liyt'asaxa, Tatitun chuymap jikxatapxañamawa, Tatitun chuymapra katuqapxañama. Kunawrasatixa kunayman yaqhipanakaxa, jupanakax oración askillismayipxi, janirakiw ist'atäpkiti. Jan ukasti Jesucristo tuqi iyawsapki ukhaxa. Kunawrasati Tatitun arupakpi qhanañchañ munaraktanxa. Jichhasti, qharürusti, domingo, uka culto tukuyxan ukhasti, uka Latinoamérica tuqirurakiw saräxa. Khitinakatix organizki ukaxa, jupanakax ya, taqi uka jupanakaxa, uka programsa lurt'xapxarakitayna uka seminariompi. Ukanwa, nanakax uksanurakwa jutapxarakima iglesianakaru. Jumanakax ist'apxarakim Tatitun arupanaka, jumanakax katuqapxarakima Tatitun arupa, jumanakax ukx katuqapxarakima. Jumanakatix kunawsatix jakapkäta aka Tatitumpixa, jupawa yanapasipkäta, jani jumanakaxa kunatsa llakisipxañamäkiti. Akhakamawa Tatitun arupra parlt'arakiñäni. Jan jumanakax ukhamak qunupxamti, jan ukhamak sinkuwasti, Tatituru mayipxam, Tatituxa churapxätamwa. Tatituxa jumanakar kunayman bendición taqi kun churapxam. Kunayman kuns munta uka jumanakaru churapxat, ut munta, awtx munta, kuns munta ukwa Tatituxa churapxätam. Ukhama, jumanakaxa pastoranakaruxa sapxañamawa aka campañan. Kuns Tatitux nataki, kuns Tatitux nar sitani sasa. Aka campaña tuqinxa, wali jamaraki puriñanka, mä kanti wali tráficoraki utjana, pero jumanakaxa purt'aniwapxaraktawa, walikiwa akar purinipxaraktaxa, urañaniwa Tatituru. Dios Awkixa, nanakax juchachasipxtwa, jan wali katuqapxt, nanakax jan walir puripxañaxänwa, Tatitun wilapampiwa qhispiyatapxarakta, ukat yusparapxsma Tatitu, aka tiemponsti, nanakax katupxaraktwa, qhispiyasiña, juchanakaxata, kunayman, kunayman jan walisay jutaskpana, Tatitun jumaru arkxarusa, irpapxarakita, suma Awki, juman qhispiyañama, munasiñama, irpapxarakita, khitinakatixa akar jutkaraki, juman arum ist'iri aka campañansa, Tatitu, jumaxa qhispiyarakim, jumaxa yanapt'arakim, Tatitu. Wali suma Tatitumpi jakañani, taqpacha akankiri ist'irinaka jupanakaxa, Tatitun chuymap katuqapxañaraki jupanakaxa, bendición katuqapxaraksmas, Tatitu, ukham Yuqaman sutiparuwa jumaruxa mayinipxaraksma Dios Awki. Amén.